Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Bu lăm lu bơ̆n kư̆m 'maih arih minh chăl arih hiôk hian, weh ataih đơ̆ng dôm lu tơdrong ơh sơngon păng pơjah pơjăng băl. Mă lei rok trong kiơ̆ Kră Yang ưh kơ đei pơkă tơdrong hiôk 'lơ̆ng. Tơplơ̆ dơ̆ng, 'noh jơ̆ minh tơdrong tơblah gah bơhngol ưh kơ pơdơh. Kiơ̆ Kră Yang ưh kơ trŏ dơ̆ng minh tơnơ̆ng wă pŭ iŏk, mă lei iung blah tŏk bŏk lăm tơdrong truh. Pơwei jơhngơ̆m tơnăp lăm tơdrong pơlong lăng păng kơjăp kơplah teh đak 'maih blah lu bơ̆n. Păng tơpă, ưh kơ đei bu yak hlôi đơ̆ng tơdrong tơblah 'noh, na ưh kơ chĕp ba dôm kơ rơka. Mă lei lăm dôm kơ đêl rơka 'noh, tă kơ jơ̆ minh tơdrong tơbăt tơƀôh kơ lu bơ̆n đei tơblah păng kĕ jei. Năr 'nâu, năr mă 26 khei 7, năm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Jennifer E. Jones, kơ̆l ƀai Dôm kơ đêl rơka đơ̆ng rŏng kơ tơblah. Bơngai chih hơmon Chuck Palahniuk đei chih: Pơm thoi yơ buăl gơh hlôh hơđăl akâu jăn kơdih, tơdah buăl ưh timă đei tơblah layơ? Inh ưh kơ 'maih lôch mă ưh kơ đei iŏk minh rơka. Pơgê 'nâu, inh tơchĕng pơwao gah tơdrong tơm đơ̆ng minh tơdrong tơblah tơpă thoi yơ. Jơ̆ bơngai drŏ-kăn, tơteh băl ưh kơ trŏ jơ̆ minh tơdrong juăt wơ̆ 'lŏ, lei lăi thoi bơngai drŏ-kăn. Mă lei, inh kư̆m đơ̆ng đei teh tôn truh tôch hăm lu oh drŏ-nglo kơplah oei 'lơ̆p, na mă lơ tŏ sĕt kư̆m đei hlôi. Gah lơ đĭ đăng kon bơngai đei pơdrơ̆ng khan, minh tơdrong tơblah mă lăp đei minh khul đei pŭ iŏk, lei ưh kơ tơpă jơ̆ teh tôn băl. 'Noh lăp jơ̆ minh tơdrong pŭ iŏk. Bơngai pơm kơnê̆ yua iŏk bơngai rơdu tơrăn hloh kơ kơdih. Minh tơdrong teh tôn băl trŏ jơ̆ kăl kơ đei ƀar pah, bơngai 'nâu teh, bơngai to teh plơ̆. Tơdrong pơwei kơjăp đon lui kư̆m thoi noh. Tơdah buăl wă kơ arih minh chăl arih bơngai lui tơpă, dah lăp hmă đĕch arih thoi minh 'nu bơngai rơhing wă kơ gơh jê̆ hơdai hăm Kră Yang, lei tơpă tơdrong arih 'nâu gô blah buăl dơ̆ng. Yua kơ tơdrong 'noh, sư gô teh tôn buăl. Nhen thoi Rocky đei pơma, ưh kơ đei bu teh tôn buăl jĭ hloh kơdih tơdrong arih buăl. Teh đak gô chă tôm tơdrong wă tơgar iŏk tơdrong hiôk chơt păng tơdrong hiôk hian đơ̆ng buăl, hlôi đơ̆ng dôm tơdrong truh ưh kơ wă, dôm tơdrong hiong răm blư truh, dôm lu hlŭng jrŭ mă buăl ưh kơ gơh tơchĕng adrol. Thoi noh buăl gô pơm kiơ? Buăl gơh kơchôt akâu kơdih, pĕng măt păng pŭ iŏk. Tơpă, mưh lăp kơplah 'noh jơ̆ đĭ đăng dôm lu tơdrong kiơ buăl gơh pơm. Đei dôm lu tơdrong pơlong lăng ưh kơ kăl kơ wă thoi âu, dah thoi noh, dah kĕ blah plơ̆. Păng lăp hmă đĕch, jơ̆ ƀai pơm apinh gah jơhngơ̆m kĕ pŭ iŏk đĕch. Buăl kư̆m pơrơ̆ng tơgŭm kơ bơngai ayăt kiơ̆ hăm tơdrong pơm jĭ akâu kơdih. Noh jơ̆ kơplah buăl pơdrơ̆ng ăn kơ dôm tơdrong tơchĕng ưh kơ 'lơ̆ng chop măt tơ lăm đon tơchĕng. Inh ưh kơ 'lơ̆ng tôm, inh ưh kơ đei gơh gei, inh gô ưh kơ layơ gơh yak hlôi. Kơplah noh, ayăt ưh kơ kăl kơ pơm tơlĕch, kơdih buăl gô blah kơdih akâu buăl. Mă lei, oei đei minh tơdrong rơih iŏk dơ̆ng, buăl gơh iung păng tơblah. Tơblah gơnang tơ lăm nơ̆r pơkă đơ̆ng Kră Yang. Mă dôm tơmam tơblah sư pơm wă pơrăm ih gô ưh kơ kĕ, păng dôm nơ̆r lu bơngai pơma jâu ih gô glăi đĭ. Êsai, chăl 54 trong 17. Buăl gơh pơwei nơ̆r Kră Yang lăm jơhngơ̆m, păng gô tơƀôh hloi tơdrong tơpăt noh rim năr. Buăl gơh tơ'bơ̆p păng blah dôm nơ̆r pơma hơlĕnh oei chă trong blah tơmôch thŏng nan tơdrong arih buăl. Trŏ bơih, tơdrong noh gô ưh kơ 'bônh, buăl gô jĭ, buăl gô wĭng măt, ayăt ưh kơ pơm 'lơ̆ng. Păng Sư băt hơđăl anih ayơ jơ̆ tơdrong buăl oei đei rơdu. 'Nĕ kơ tơchĕng khan ayăt gô achăng, tơplơ̆ dơ̆ng Sư gô teh 'bơ̆t anih jĭ hloh. Ưh kơ đei gơh oei 'lơ̆ng yak hlôi đơ̆ng tơdrong tơblah, mă ưh kơ đei chĕp ba minh jĭ rơka ayơ. Mă khan kơplah 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu kư̆m đei đơ̆ng đêl rơka, đơ̆ng rŏng kơ iung arih, Sư đei ăn kơ lu bơngai pơhrăm lăng dôm kơ đêl rơka đơ̆ng kơđinh lăm akâu jăn Sư. Luka chăl 24 trong 39. Tơpă, trŏ kơ dôm lu đêl rơka noh jơ̆ tơdrong tơ'bôh ưh kơ gơh wă pơjah khan Sư đơ̆ng đei lôch, păng dang ei đei iung arih. Inh lui khan dôm kơ đêl rơka đơ̆ng lu bơ̆n kư̆m đei chĕp tơdrong tơm thoi noh. Noh jơ̆ tơdrong tơ'bôh lu bơ̆n đei yak hlôi kơ tơdrong tơblah. Dôm kơ lu rơka noh tơgŭm lu bơ̆n đei tôm tơdrong wă năm hơdai dôm lu bơngai oei jĭ ơh sơngon, păng pơma hăm lu sư khan: Inh đơ̆ng đei hlôi tơ'bơ̆p tơdrong thoi buăl. Inh hlôh kơ buăl. Yua kơ thoi noh, athei kư̆ kơ ngơk kơ̆l tơ kơpal. Buăl ưh kơ kĕ jei dôm wơ̆t tơblah, mă lei 'nĕ kơ hiơt khan buăl trŏ đei kĕ jei lăm tơdrong tơblah bơih. Mă ih kư̆m lei lăi, athei adrin mă tơpă, lui mă kơjăp, na jei ih, na ih gô đei iŏk tơdrong arih tơ plĕnh ling lang. Hơtai ih lui tơm hmơm sơ̆, đe krao khan kơ ih đang bơih, na ih pơma 'bơ̆t anăp đe tơpôl lơ khan ih wă tơpă lui kơ Yêsu Krist. Đơ̆ng noh sơ̆ bơih, 'Bok Kei-Dei ăn kơ ih arih ling lang. Timôthê 1 chăl 6 trong 12. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang 'mêm mơnat, apinh tơgŭm kon ưh kơ klĕnh ôn kơdâu tŏk bŏk tơdrong tơblah gah bơhngol. Kơplah đei pơ̆k huŏng, đei ơh sơngon, apinh pơtho kơ kon băt gơnang tơ anih jơhngơ̆m pran đơ̆ng Ih păng ưh kơ achăng. Apinh tơ'blŏk kơ kon khan Ih đơ̆ng đei chĕp tơdrong jĭ yua kơ kon, păng Ih 'bôh băt hlôh kơ kon tơpă. Hơpơi kơ Ih pơwei bơhngol kon, wă kơ kon kơjăp păng tơnăp dĭng truh tơ tôch. Wă kơ đơ̆ng dôm kơ đêl rơka kon, đĭ đăng bơngai đei gơh băt kơ Ih jơ̆ Tơ'ngla đei 'măn kĕ jei kơ kon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, buăl hăm đei chĕp dôm kơ lu đêl rơka đơ̆ng rŏng gah bơhngol ưh? Dôm lu đêl rơka noh trŏ jơ̆ tơdrong tơbăt tơ'bôh buăl đei dơ̆ng kơjăp, pơkă ưh kơ achăng, păng buăl đei kĕ jei lăm tơdrong mơsêh mơyang Kră Yang ăn. Lui gơnang ưh kơ trŏ jơ̆ ưh kơ lah sơ̆ pơ̆k huŏng. Lui gơnang mă khan pơ̆k lu bơ̆n oei pơ̆n nuih yak năm, mă khan kơplah akâu jăn chĕp 'bĕnh jĭ rơka. Păng buăl athei hiôk chơt ling lang, yua kơ băt khan Kră Yang ling lang chơchă dôm lu bơngai pơ̆n tơblah yua kơ anăn Sư. Tơnăp dơ̆ng kơjăp dĭng truh tơ tuch luch. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr 'lơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.